Toho ja kahawa, Ka Mara. Bune? Toho kahawa, Ka Mara. Ampo de na mai de bor kau lu toho kahawa lalo. Au ku di rawi ne. Borong haju ka. Ampo de mai bor de ka toho kahawa lalo, gola ma da wara de ya. Ngupa piti do, ngupa piti ku, bade raho kahawa. Ake de nari-nari raho kahawa, raho kahawa. Irae, tawe to ina kena ane raka. Tapi sama labo wei nahu ma almarhum aka. Bune nggahimu? Aka, aka, aka. Lao raka wei ma ulu ka. Hai, wa'u made na pa, nuntu nggomi ni? Mai tala jauh. Pesa baik. Udah, tak boleh, kami bilang balik aja. Masih ada bilang balik. Ini dia. Masih bilang balik. Assalamualaikum, Bapak, Ibu. Waalaikumsalam. Doho, duduk, duduk, duduk. Kau yang situ, kau, kau doho. Mohon maaf, Bapak, Ibu. Kami dari petugas pendataan keluarga ingin mendata Bapak dan Ibu. Au si nggahina dou re? De kombi ni. Doho, doho, doho. Tolong, doho, doho. Mohon maaf, Bapak, Ibu. Kami dari petugas pendataan keluarga ingin mendata Bapak dan Ibu. Bahasa Mbojo, Pak e. Mada ke ti loaku ka ao si. Mohon maaf, Bapak, Ibu. Ini udah prosedur. Kami harus menggunakan bahasa Indonesia yang baik dan benar. Au ku loa ka ao nami nuntu nggomi ede re. Be nuntu kesem re. Udah, gini aja deh, Pak. Kita mulai aja pendataannya ya. Oke, oke. Ya. Nama Bapak siapa? Nama bapak saya M Yusuf. Bukan nama bapaknya, tapi nama Bapak. Iya, itulah nama bapak saya, M Yusuf. Bukan nama bapaknya, tapi nama Bapak sendiri. Iya, nama bapak saya itu M Yusuf. Astagfirullahaladzim. Maksud saya itu, nama Saudara ini siapa? Oh, nama saudara saya itu, yang pertama kakak saya itu Siti Hawa, Abu Bakar, Zubaidah. Yang terakhir itu, adik saya itu Dongkrak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maksud saya itu nama Saudara sendiri ini siapa? Bukan nama kakak adiknya. Ya itu nama saudara saya. Jangan main-main ya, Bapak, ya. Cou ma main-main? Ya udah dah, saya tanya istrinya aja. Nama Ibu siapa? Nama ibu saya Mariam. Bukan nama ibunya, tapi nama Ibu sendiri. Iyo, la Mariam, de ngara ina nahu ka. Astagfirullahaladzim. Bukan nama ibunya, tapi nama Ibu sendiri. Iyo, la Mariam. Nah. Astagfirullahaladzim. Maksud saya itu, nama Adek ini siapa? Nama adek saya Fitri. Ya Rabbi. Nama Adek, bukan nama adeknya. Iyo, la Fitri ngarana. Astagfirullahaladzim. Sodi kantuwu ngara ari. Wa'u ra la Fitri, la Fitri, sodi kantuwu. Au kombi. Maksudna re, cou ngara nggomi re? Kalau loa bahasa Mbojo pala nggomi re. Setengah made kena tukar kacamata lagi pula. Cou kombi ngara ita, Ama? Ngara nahu ke la Hasan. Biasa ou dou Ompu Heso. Ake ke wei nahu ke. Ngarana la Chelsea. Biasa ou dou Bibi Maraku. Bune ai ta ra nggana ita ke dan tabe de hidi nggana kai ta? Tanggal lahir saya tanggal 32 bulan 13 tahun 97. Ada lagi yang perlu ditanyakan? Akande bahasa Indo dou re maka bahasa Mbojo. Bila bahasa Mbojo dou bahasa Indo. Repo nuntu ita e sama rahimu. Mada ne'e sodi ita ke. Tabe ta nggana kai ita ke? Aka puskesmas, aka dukun beranak, aka pajamba ro, aka tabe nggana ita e? Aina nuntu ringu, nanti cou datang ngarak bede re. Ya maaf, Ama. Aina ja ipi teka na nawa ese nawa ita ke. Santabe ta, pila ra kombi ana ita doho dua ke? Cie, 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 ne'e bade nta ana nami. De kepo re. Kombi, nuntu lu ame, kalau peso weki. Halo, halo. Datak ngala doa ibu, rai da lako mai sampai rai do lako bula tipu wara rumpa manusia bune wei ro rahi dua nake. Kes nama ko inta. Iyo, maso di bahasa Indo lako nani, doba-doba ma da sakola. Kone amba ti bade nggahi kai. Iyo, ca. Roro mau ku ndai ma da sakola, nargana ndai ai tu ma da sakola. Ih, de susah dengan melaju ake. Tak pada zaman ini. Halo semuanya, selamat sore. Selamat sore, selamat sore. Assalamualaikum ku, ma kafi. Oh, yo, maaf, maaf. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo, santabe ta doho ta, mbei ja kahawa ta sabua rau pa. Ha, au, kahawa? Ha, iyo, iyo, ha, iyo. Kau, bela, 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 bela. Ha, iyo, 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 ede ni. Kahawa? Ede ni. Mana namu ma, doho kau, wa'u ngakit ti mbeina. Nuntu nggomi. Kone nahu di rahi ngati mbeina ba beno Chelsea ke. Irae Ruma e, nenta joro one nggomi mai raho kahawa lalo kama. Kone nahu ka wa'u sandede ba, bale ngata kaporo ngge, bara kahawa, toho kahawa. Irae. Lao do ke dere. Kaporo ngge randa. Kaporo ngge, kaporo ngge. Ndake, Ompu Heso e, tadi tu kaporo ke dua e. Mada ke kane rau ulu piti ka ita ku. Ha? Ada ulu piti? Pela, pela, pela. Pela sih. Kane rau ulu piti ka ita ku. Nah, Ruma e, ake dero, dam ne ulu piti tu pun. Nono, nono. Mau bangun peso? Dia udah tahu, macam-macam, mana tahu kita nawa. Kata ujar bahasa mau peso. Ringa betul kan? Maka beringa nai. De biasa lah, ka ulu angi ni. Ina Ruma e, nahu kan ini, bawa aku bela. La Chelsea ni, ti wara piti weli gola. Ake da mai ra nconggo piti nahu wali. De biasa bantu angi, Ompu Heso. Mati barana. Nah, aduh, kapoda mati di mata. Lu nggak apa, nggak apa. Nah, mau ane. Pala ki. Mai ra nconggo piti nahu. Da wara piti dou kone kene. Ai. Nahu ke be da wara piti weli gola. Nah. Ngau aku dou pala. Kono besok dia tu. Dou ma da maja ka ni. Mai ra nconggo piti nahu. De biasa, Ompu Heso. Tidak mata doa. De biasa, mai raho ulu piti. Made mpe dere tio lampa nai mpe de. Ini nai bara duit di rasa umbu nahu. Oh. Kone ka nggahi ti ca'u tundu ita dal ba dou. Masalah ini de. Nahu nai masalah sabai ku. Ti wara piti romo ku. Ndake ku Ompu e. Si wara nembe piti aka kang asa na keni. Ringa ba dou sa kampo pe. Pakai ringa, pepe suki. Paham tuh, pepe suki, pepe suki. Nah, ke bang asa.